اتھاں لیسن انگوٹھا۔ جیڑھا ساݙا ٻال یا ٹیم رجسٹرڈ ہے، او اتھاں انگوٹھا لیسی، اوندی حاضری لڳ ویسی۔ کمفرٹیبل ماحول ہووے، چنڳا ماحول ہووے، گرمی نہ ہووے، تپش نہ ہووے۔ السلام علیکم، اڄ میں تہاکوں ݙکھینداں اپݨے ڈیرہ غازی خان دا سینٹر انسٹیٹیوٹ، جتھاں ٻال سکھدن، کم کریندن تے جتھاں فری لانسر ٻہہ کے کم کریندن۔ آؤ، ساریں کنے پہلے میں تہاکوں گھن آنداں ریسپشن دے اتے۔ اے ساݙی ریسپشن ہے۔ اتھاں کنے ٹیم ٻیٹھی ہوندی ہے ݙینہہ دا۔ جیلے تساں آندے وے، تہاݙے کنے پچھدی ہے، "ہاں ماما، کیا کم ہے؟ چاچا، پاݨی پیوݨے، بوتل پیوݨے؟" جیڑھا سفر کنے آیا ودا ہوندے، اوکوں ٻلھا ݙیندن اتھاں۔ اتھاں ٻلھا کے پہلے اوکوں پاݨی شاݨی پلویندن، اوندی خدمت کریندن۔ اوندے بعد ولا اوندے کنے پچھدن، "ہݨ تیݙا کیا کم ہے؟" او اپݨا مسئلہ ݙسیندے، کیوری ݙسیندے، ولا اوکوں گھن کے آندن۔ تے جیڑھی ساݙی ٹیم ہے، یا جیڑھے ساݙے اسٹوڈنٹ ہن، او اتھوں جو ہی آسن، پہلے اتھاں آ کے لیسن انگوٹھا، ایݙو والا ݙکھاویں۔ اتھاں لیسن انگوٹھا۔ جیڑھا ساݙا ٻال یا ٹیم رجسٹرڈ ہے، او اتھاں انگوٹھا لیسی، اوندی حاضری لڳ ویسی، تے جیڑھا کانا ہوسی، اوندا کراس آ ویسی۔ اٹینڈنس آٹومیٹک لڳدی ہے، تہاݙے ٻالیں دا سارا ریکارڈ ہوسی، تہاکوں پریشانی نہ تھیسی، تے ٻال تہاکوں کوڑ کانا مار سڳسن۔ ایں ٹائم اے جیڑھا ساݙا ایریا ہے، اے میں تہاکوں ݙکھا ݙیواں۔ اتے لکھا کھڑے اے، اے ہے کو ورکنگ سپیس۔ ڈیرہ غازی خان دے وچ جیڑھے فری لانسر ہن، جنہاں کوں جگہ چاہیدی ہے، انہیں واسطے ماحول ہے کہ او اتھاں آون، ٻہن، کم کرن۔ مہینے دی فیس ہوندی ہے 5000، او ݙیون تے اتھاں ٻہہ کے سکون نال کم کرن۔ اے سی شے سی لڳے کھڑے ہن، بجلی، بیک اپ، ہر شے ہے پئی۔ اے ساری ساݙے فری لانسر دی جگہ ہے، اے سارے ساݙے منے تنے فری لانسر ٻیٹھن، جیڑھے تہاکوں ݙسدے پئے ہوسن نا، ہک ݙو داݨے۔ اے سارے ساݙے منے تنے فری لانسر ہن۔ تے ماشاءاللہ ایݙو والا نال ݙوجھا سیٹ اپ ہے، اے تہاکوں ݙسدا پیا ہوسی۔ اے میں ڈیزائن کروایا ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ دا پورشن۔ اے فیس بک، واٹس ایپ، سنیپ چیٹ وغیرہ۔ اتھاں ساݙی جیڑھی ٹیم ٻہندی ہے، او ٻہندی ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ آلی۔ سیشن وچ ایندے کلاساں شلاساں، گپ شپ، تے پورا ماحول ایندا لرننگ دا ہے۔ او توڑ تک، بلکہ اتھاں ݙیکھسو نا، لکھا ہی کھڑے۔ کیا لکھا کھڑے؟ Digital marketing, blogging, WordPress, Facebook ad, content writing، فلاں ڈھینگ ڈھینگ ڈھینگ۔ اے سارا کجھ اتھاں لکھا کھڑے۔ اتھاں سارے ٻال ٻہہ کے پڑھدن، کم کریندن تے پرسکون۔ زیادہ جیڑھا فوکس ہے، او ماحول دے اتے ہے کہ اتھاں ٻال جو آون، احساس کمتری دا شکار نہ تھیون۔ کمفرٹیبل ماحول ہووے، چنڳا ماحول ہووے، گرمی نہ ہووے، تپش نہ ہووے۔ اے خیر نال اے سی لڳا کھڑے، اتھاں لڳا کھڑے، اے سارا کم جاری ہے۔ تے تہاکوں میں خیر تک میں وزٹ کرا ݙیواں۔ آ، اُر ݙیواں۔ اچھا، اے سارا سارا فری لانسر دا ماحول ہے۔ اتھاں اساں جیڑھے نامی گرامی ہن، انہیں دے فوٹو شوٹو لا ݙتے تے نال ہک کیفیٹیریا۔ تساں جو آسو ہݨ تہاکوں چاہ ہی تاں پلواوݨی ہے، چاہ واسطے ولا کیفیٹیریا بݨایا سے، اتھاں گپ شپ سارا ماحول ہوندا ہے۔ تے اے ہے ساݙا مین ایگزیکٹو آفس، جتھاں منیجنگ ڈائریکٹر صاحب ٻہندن۔ منیجنگ ڈائریکٹر صاحب کون ہن؟ میݙے ہاں دا ٹوٹا ہے، قاضی عمر صاحب، او منیجنگ ڈائریکٹر ہے، بلکہ ٻیٹھے ہوسن تاں میں تہاکوں ملوا ہی ݙیواں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک زبردست۔ اے ISA ڈی جی خان دے منیجنگ ڈائریکٹر ہن۔ اے تمام ہن، ماشاءاللہ اپݨی خدمات انجام ݙیندن۔ اے ساری ساݙی ISA دی ٹیم ہی ہے، اے سارے فری لانسر وی ہن، مختلف مختلف انہیں دا ڈیوٹیاں، کم کریندن۔ اے ساݙے بہاولپور دے منیجنگ ڈائریکٹر ہن میاں نوید بودلہ صاحب، کݙاں تہاکوں بہاولپور والا سیٹ اپ ݙکھیسوں، اتھاں کنے اے ہوسن۔ انشاءاللہ۔ اڄ ساݙے کنے آئے ودے ہن اتھاں سیٹ اپ تے۔ قاضی صاحب کوں نواں آفس ݙتے سے، بھلا انہاں کوں ڈی جی خان دا مشہور گلدستہ ہی ݙتے سے۔ ڈی جی خان اچ کہیں کہیں کوں ایجھا گلدستہ کانا ݙتا ہوسی، اساں ݙتے سے۔ اے گلدستہ انہاں واسطے بݨوایا سے، انہاں کوں آفس ݙتے سے، تے اساں آکھیا انہاں کوں مبارکباد ݙے ݙیوں۔ ہݨ اڳوں تہاکوں ٻئی ورکنگ لیب ݙکھاواں، جتھاں کم کار تھیندے۔ اے بھائی صاحب، اے ماشاءاللہ فری لانسر ہن، لیکن کیڑھی شے دے فری لانسر ہن؟ ای کامرس دے۔ میں پچھ ہی گھناں، کیا حال ہے سئیں، ٹھیک ہو؟ کیڑھی کیڑھی سروسز ݙیندے ٻیٹھے وے؟ اساں ای کامرس وچ ایمیزون، شاپیفائی، ای بے، وال مارٹ، ای کامرس وچ جیڑھا۔ پوری ای کامرس کوں پکڑی ٻیٹھے وے۔ جی، جی۔ اے ای کامرس دی سروس ݙیندن، ایمیزون، ای بے، وال مارٹ، فلاں ڈھینگ، ساریاں ای کامرس دے گرو ٻیٹھن۔ اچھا، انہاں دا سارا ݙینہہ کم ہوندا ہے، ماشاءاللہ، ایں ٹیبل کوں پکڑ کے جنہاں قبضہ کیتے ٻیٹھے، نی تاں کہیں ٻئے کوں آوݨ ہی نی ݙیندے۔ بندہ ایہو جیہا ہووے، ذرا چھوڑے ہی نہ، اپݨی سیٹ کہیں کوں نہ ݙیوے۔ اے ہے سئیں انہیں دا جیڑھا ساݙے نال دھیریں بھیݨیں چھوہریں چھٹکری ونڄن، کم دے نال کریندے تے اسٹوڈنٹ ہی ہوندن، تے ٻئے جیڑھے لوک نماز پڑھدن، اتھاں نماز دا ایریا ہے، نماز ہی پڑھ گھندن، کھاوݨ پیوݨ ہووے، اتھاں ٻہہ کے کھا پی وی گھندن، تاکہ پردے دا مسئلہ نہ تھیوے۔ تے جیلے تھک ونڄن، لوڈو شوڈو کھیݙݨی ہووے، اے ایکوں کیا آہدن سئیں بودلہ صاحب؟ کیرم بورڈ۔ کیا؟ کیرم بورڈ والی؟ ہاں، اے، ہاں، ٹھا۔ ہک کیرم بورڈ آدن، کیرم بورڈ وی کھیݙ سڳدے۔ اے سارا ہک رف ماحول ہے، جتھاں وی سکون نال ٻال ٻہن، ڈسٹربنگ نہ ہووے۔ ہݨ اڳوں اے ساری کانفرنس آ، او میں تہاکوں ݙکھیناں، آؤ۔ اتھاں میں بڑا فوکس کیتا، میں کہ ݙکھاواں نا۔ اے سئیں کانفرنس ہال ہے سارا، اے ہال نال دی کنڈ دے سئیں لیڈیز واش روم ہے۔ اچھا، اے سارا کانفرنس ہال ہے۔ ایں ٹائم تے شام دا ماحول ہے، کلوز، بند تھی پئے۔ ویسے اتھاں سارے فری لانسر ٻہندن یا اسٹوڈنٹ ٻہندن۔ ݙوجھا جیڑھا اساں لانچ کیتے سے کڈز اے آئی کورس۔ کڈز اے آئی کورس وی اتھاں ہی تھیندے، سارے ٻال کٹھے ملا ݙیندے ہیں۔ سامݨے سکرین لڳی کھڑی ہے، اتھاں بندہ ٻہندے ٹرینر، او کر کے ݙکھیندا آندا، ٻال کوں ݙیہدن ویندے تے ولا کم کرن۔ جیڑھی شے وائٹ بورڈ تے سمجھاوݨی ہووے، اے اتھاں لاسن تے اے مطلب استاد اپݨے اتھاں پڑھاوݨ شروع کر ݙیندے ہن، جیویں میکوں محبت ہے ISA نال۔ ایویں استاد اتھاں پڑھیندن، کم کرویندن۔ اے سئیں سارا ماحول ہے، سیٹ اپ ہے۔ اے ساݙے اسلامی اقدار دی پہچان۔ اے اساں لوائے سے آرٹ پیس، بڑا سوہݨا ہے، ݙیکھو تلوار۔ جنگجو اساں ہیں۔ اے ہݨ تلوار کیتے اے نہیں کہ اساں جنگ لڑݨ، اے نشانی ہے کہ اساں جذبے والے لوگ ہیں، جنگجو ہیں۔ اساں جس وی فیلڈ وچ کم کروں، ایمانداری نال تے محنت نال کرنے ہیں۔ اے ماحول ہے، میں کہ میں تہاکوں ݙکھا گھناں۔ ہݨ اے سوچیسو کہ اے میں کیویں پورا کریندا ہوساں، اتھاں پنج چھی AC لڳے کھڑن۔ تے اتنا بل، چیزاں، مطلب اوندے واسطے میں کوئی 20، 25 لکھ دے اتے سولر لوائے نے۔ سولر لڳا کھڑے، ٹینشن نہیں تھیندی۔ ہاں، کجھ ہک ݙو AC میکوں واپڈا تے چلاوݨے پوندن، او میں چلا گھناں۔ تے ماحول اے میں کہ تہاکوں ݙکھا ݙیواں، وسدے رہو۔ اے ویڈیو کوں یار لازمی شیئر کریسو تاکہ پتہ لڳے کہ ISA ڈیرہ غازی خان کیویں کم کریندا پئے۔ جیڑھے بندے آکھدن ݙکھاؤ، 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 میں کجھ کلپ ݙینہہ دا وی ویڈیو وچ ایڈ کر ݙتن۔ تساں ݙیکھ سڳدے وے۔ تے ہݨ اے میں ݙسا ݙیواں کہ اے جیڑھا ماحول ہے کیندے واسطے سوٹیبل ہے۔ تساں ݙسو کیندے واسطے سوٹیبل ہے؟ جئیں راتے رات امیر تھیوݨے اوندے واسطے اے فضول ہے سئیں۔ جئیں محنت کرݨی ہے، جئیں اپݨے آپ کوں قابل بݨاوݨا ہے، جئیں 2، 3 مہینے سکل دے اتے لاوݨے، 2، 3 مہینے فری لانسر بݨے، ای کامرس ایکسپرٹ بݨے، اپݨا چیزاں سیل کرے، سکل سیل کرے، اپݨے آپ کوں اپݨا لوہا منواوے۔ اوندے واسطے اے جیڑھا ادارہ ہے نا، ڈی جی خان دے وچ نعمت ہے۔ اے ساؤتھ پنجاب وچ ٻہوں وݙی نعمت ہے۔ تے جئیں راتے رات امیر تھیوݨے، جئیں جگاڑ لاوݨا ہے، شارٹ کٹ کرݨا ہے، اوندے واسطے اے ادارہ سوٹیبل کائنی۔ خیر، آؤ، ولا میں تہاکوں ہک دفعہ ولا ݙکھا ݙیواں۔ اے سئیں کانفرنس ہال تھی ڳیا، اے میں تہاکوں ݙکھایا۔ اے سارا تھی ڳیا۔ پرے ایریا وی ہے، پلے ایریا وی ہے۔ تے کھاوݨ پیوݨ دا ایریا وی ہے۔ تے کافی بڑی بڑی۔ اے ہوندے کافی، کݙاں اللہ تاں پیوݨ نصیب کرے۔ آؤ سئیں۔ ہݨ ایں ایریا وچ آ کے نا تساں جیڑھی محنت کرݨی ہے، او کتھاں کرݨی ہے؟ ایہے جئی ہک کرسی پکڑو، ایہے جئی ہک ٹیبل ہووے، ہک ہووے پرزہ۔ کیڑھا پرزہ؟ اے لیپ ٹاپ۔ ہاں، اے تنویر میاں ݙکھیندا پئے۔ اے جیڑھا پرزہ ہے نا، اے بڑا قیمتی ہے۔ ایں ہک پرزے نال تساں ہونڈا وی گھن سڳدے وے، ہونڈا کار وی گھن سڳدے وے، تساں گھر وی گھن سڳدے وے، تساں جہاز وی گھن سڳدے وے، تساں سارا کجھ گھن سڳدے وے۔ شرط اے ہے کہ ایں پرزے دے اتے تہاکوں عبور ہووے، تساں اپݨی سکل دے وچ قابل ہووو، اور تہاݙے کنے زیادہ قابل کوئی نہ ہووے۔ بھاویں دنیا چ ہووے، تساں اتنی محنت کرو، اتنا یقین ہووے کہ میݙے کنے زیادہ قابل کوئی کائنی۔ ولا تہاݙے ٻیڑے پار ہن، تساں کامیاب ہو۔ خیر، میں کہ تہاکوں سیٹ اپ ݙکھا گھناں۔ ایندے ایڈمیشن وی اوپن ہے۔ کوورکنگ سپیس چاہیدی ہے، تساں آ ونڄو، تہاکوں ٻہوں کم قیمت 5000 وچ مل ویسی۔ تساں 8، 9 گھنٹے ٻہو، AC چلدے پن، VIP ماحول ہے، لڑکے وی ہن تے پاݨی، چائے، بوتل، ہر شے تہاکوں ٹیبل دے اتے مل ویسی۔ اے تھی ڳیا کوورکنگ سپیس، ARM دے ناں تے تہاکوں اتھاں مل ویسی۔ تساں کورس کرݨے، ٻالیں کوں کراوݨے اے کورس، بلاگنگ کرݨی ہے، SEO کرݨی ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کرݨی ہے، فلاݨی، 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 جتنے وی کورس ہن، تساں اتھاں ایڈمیشن کرو، کر سڳدے وے۔ ولا ہک دفعہ ݙسا ݙیواں، ساݙا کم ہے سکھاوݨ، ساݙا کم ہے تہاکوں قابل بݨاوݨ۔ پیسے کماوݨ، اپݨے آپ کوں کامیاب کرݨ تہاݙی ڈیوٹی ہے۔ او تہاݙی جاہ تے ٻیا کوئی کر نہیں سڳدا۔ اگر تساں سوچ گھدے نا کہ تساں ناکام ہیوے، فیلئر ہیوے، ولا تساں دنیا دے ناکام ترین شخص ہی ہیوے۔ دنیا دا کوئی بندہ تہاکوں کامیاب نہیں کر سڳدا۔ اگر تساں اے سوچ گھدے کہ یار میں کر کے ݙکھیساں، میں کامیابی لازمی گھنݨی ہے، بس دنیا دا کوئی بندہ تہاکوں کامیابی کنے روک نہیں سڳدا۔ وسدے رہو، ایں ویڈیو کوں نو دفعہ شیئر کر ݙیو، 11 دفعہ کمنٹ کر ݙیو تے 14 دفعہ لائک کر ݙیو۔